Pô rĭm kơ apăn ao khul pơkŏng. Kơkuh glaĭ tŭ kru pô pơtô Yêsu Khua, pô pơyang tơlơi tui kơdŭng bruă mă, phara ngă pơrơđah tơlơi luă gŭ, rin tơnap hăng čih jak brơi Yêsu Khua, pô ƀing kơna hiam klă. Rơkâo iâu jak khul jơnum mŭt hrŏm, asem ĕp thâo hluh lu khul pơkŏng ƀơi apăn ao ñu, hăng dŭm hiăp pơrơđah brơi kơ rĭm khul pơkŏng. Linh mục triều. Ding kơna pơtao. Ama Adai mơi jing ding kơna pơtao, jing ding kơna tring đaŏ mă bruă khul jơnum sang tuă, hăng gơ̆ kiă bruă tuă, bruă ngă amăng tring đaŏ kah yŭ, dui tui ama ƀing phŭn Israel. Dòng Chúa Cứu Thế. Khul pơkŏng kơ ƀing pơklaih lŏn tơnah. Hăng tŏ tui ƀing ta tŭ čơkă pô pơkŏng mơmơi jing khul pô pơklaih lŏn tơnah. Ăt jing khul wai lăng sang jơnum ƀing ta. Ƀing ta mơ̆n, ƀing ta ăt pơkơnang kơtang hloh, ƀing gơmơi bơni kơ ih, Ama rai dŏ laih, pơđĭ pơjing mŭt hrŏm, ring ba sang jơnum khul tui đaŏ Čeo Reo ƀing gơmơi. Kơkuh kơ Khua Yang brơi pơtram kơtang hăng tơlơi mă, đah mơ̆ amra tui tŏ tui bruă Khua Yang jao brơi. Bruă khul ƀing pô pơklaih lŏn tơnah. Yŭ sĭt hăng pơñen nao kơ bruă ngă tui kru Yêsu Khua, pô pơklaih amăng bruă pơpă pơprang ngă Khua Yang kơ ƀing rin tơnap. Dòng Đa Minh Nam. Khul pơkŏng Đa Minh đah rơkơi. Ƀing ta tŭ čơkă pô pơkŏng mơmơi, mơ̆ng khul Đa Minh, khul anai tŭ sĭt hăng ñu nao kơ bruă pơpă pơprang hăng ñu pơhơ̆k brơi tơlơi mă. Dòng Mến Thánh Giá. Khul pơkŏng khăp kơ kyâo pơkal. Hăng tŏ tui jing khul pơkŏng khăp kơ kyâo pơkal, ƀing ta tŭ čơkă mơmơi, khul anai tŭ čơkă sĭt hăng kơ pơñoh nao kơ bruă rin hrơi, lăng tĭ kơ nao pơ pran jua Yêsu Khua, kiăng khăp hăng pơklaih ƀơi bruă Khua Yang ư ang kơ tơnap hăng djai, pioh thâo hluh hăng kiăng khăp kơ mơnuih. Dòng Chúa Quan Phòng. Khul pơkŏng Khua Yang wai lăng. Hăng khul pơkŏng Khua Yang wai lăng, abih bang yua kơ mơnuih ang kơ anăn Khua Yang. Ƀing ta pơkơnang kơtang, tang ƀơi kơ tŭ amai mơmơi. Dòng Ảnh Phép Lạ. Khul pơkŏng rup ling lang, ƀing ta mŭt hrŏm tŭ čơkă khul pơkŏng rup ling lang. Amai mơmơi, amai jing sa khul pơkŏng mơ̆ng tring đaŏ, sa khul pơkŏng ta gơmơi čơčan mă bruă kơ mơnuih, čơčan tơdră bruă ƀing khul pơkŏng jing kơđi. Pơjing tơlơi hơdip ta kah drơi jan hăng pran jua kơ ană plơi pla amăng tơlơi tŏ juăt. Ƀing kơđeh drai bum djru ƀing jak tha añŭn. Tha găng ba bum djru, ba mơnuih rin ƀun biă mă ñu, ƀing ană plơi pla ta, yua čuă pil, wai lăng ba ƀing drơi, ƀing drơi ƀing tram. Dòng Thánh Phaolô thành Chartres. Khul pơkŏng pô pơyang Phaolô, dòng Chartres. Hăng tŭ tơnuč jing khul jơnum ƀing mơi, khul pô pơyang Phaolô, dòng Chartres. Rơkâo khul jơnum ta pơkơnang kơtang, tŭ čơkă ƀing đah mơi. Tŭ bơni kơ Ama pô wai lăng sang jơnum, bum djru laih khul pơkŏng ƀing mơi, tui dŏ hrăm ƀơi anih anai đah mơ̆ mă bruă hăng yua lu tơdruă čơrang, yua pơkŏng brơi phung iâu jak. Brơi kơ khul pơkŏng ƀing gơmơi, tơdơi kơ hrơi iâu laĭ brơi phung iâu jak, hrơi anai čang ƀuăn mă hmâo lu ƀing kơđeh kơđai kiăng tui thâo hluh phung iâu jak Phaolô. Khul pơkŏm adơi amai pô yang Paulô dŏ čăt tui pơkŏm jing hăng bruă dŏ sĭt, yôm kơ bruă kiăng khăp ƀơi bruă pơtô. Tong tam bruă ia jrao, bruă pơjing, hăng bruă ngă nia đah kơmơi. Kơƀong drơi jăk ƀing yang pran jua tơdŏng kơnua. Yua pơnang ƀing hăng tui čem rông hăng čŭk yang, yang pơanăp. Nia ƀing kơ Yêsu Khua hăng bruă gom kar kao. Yong Đa Minh nữ. Khul pơkŏm Đa Minh đah kơmơi. Rơkâo iâu amai, gơmơi mơ̆ng khul pơkŏm đah kơmơi. Bruă khul amai dŏ sĭt, jing mơ̆ng brơi tơlơi đaŏ, ƀing kah hao tơlơi đaŏ, pơtô pơblang tơlơi đaŏ, mưč hăng rem mă. Pơđĭ jing ană mơnuih hăng ngă bruă kơ ƀing ană mơnuih. Yong Phanxicô, khul pơkŏm Phanxicô, ƀing pơkŏm khul amai dŏ sĭt, hơdip hăng djă̱ jăk tơlơi klă pô yang Yêsu Khua, mơ̆ng brơi hăng tơlơi mă bruă gŭ, pô hmâo kông ngăn, yang ôh, hăng čih yang hăng hơdră jăn, mă bruă Khua Yang Adai abih pran jua amăng ƀing adơi ayŏng rin tơnap hăng ƀơi anih Adai truh hlâo kơdai. Ƀing hlơi kiăng khăp kơ tơlơi hơdip iâu laĭ hăng sĭt amăng pran jua ƀăng ăp, amăng tơlơi iâu laĭ ƀai bĕ ĕp pram khul pơkŏm anai. Yong Nữ Vương Hòa Bình, khul pơkŏm pia dŏ rơngiang anai. Amai gơmơi mơ̆ng khul pơkŏm đah kơmơi pia dŏ rơngiang, khul gum djru, rĭ, pơjing, tĕng čar, tao kĕ, pơphun tơmăn tĕng đaŏ, nia amai, ƀôn mơ̆n, mơ̆n tuan. Pơkŏm brơi kơ adơi amai adơi ayŏng, mơnuih kơset, adơi amai, anai mơ̆ng brơi tơlơi klă dŏ rơngiang Yêsu Khua kơ djŏp mơnuih ƀơi dŭm bruă ƀing ding kơna. Khul pơkŏm Lasan. Ƀing ta pah tơngan čơkă tŏ yong anai. Boh yôm kơ khul pơkŏm jing ba, laĭ brơi kơ ƀing hlăk ai. Biă mă ñu ƀing hlăk ai rin ƀun. Sa tơlơi pơtô pơjuăt amăng tơlơi hơdip mơnuih hăng Khua Yang Adai. Hrơi anai, ƀing ta hmư̆ laih tơlơi pơthâo brơi. Mơ̆ng mơdưh laih amăng pran jua ƀing ta. Pơjing lĕ ƀing čơđai čơđai, ƀing hlăk ai, đah rơkơi, đah kơmơi, hlăk dŏ ƀơi anai. Pran jua ƀing ta hur har, mơ̆ng ñăp Khua Yang iâu. Brơi abih tơlơi hơdip, tơlơi thâo thăi ta pô, yơr kơ Khua Yang kar hăng ƀing ding kơna dih ba. Yua tơlơi mơak klă brơi kơ abih bang mơnuih mơnam. Rĭm čô ƀing ta tui hluai tơlơi thâo thăi, hăng tơlơi hơdip ta pô ngă bĕ abih pran jua kơ bruă yua mơ̆ng brơi tơlơi đaŏ. Amăng hrơi anai, ƀing gơmơi bơni kơ ƀing amĭ ama hơ̆k mơak pơ̆k pơthâo pran jua pơyơr ană bă. Ih kơ pô Khua Yang amăng ƀing pô jơnum. Rơkâo ƀing amĭ ama, tŏ tui nao bruă iâu laĭ, hăng mŭt hrŏm hăng ƀing gơmơi amăng pưng iâu jak pơyơr drơi jăn pran jua. Kơkuh rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ƀing amĭ ama, čơkă tŏ tơlơi rơnŭk rơnua gah drơi jăn hăng pran jua, hăng lu tơlơi mơak amăng tơlơi hơdip, ƀing gơmơi pơpŭ bơni abih pran jua. Tơlơi yua kiăng khăp, ƀing ta ƀuh laih, ƀing čơđai, yua čut ao yong, sang khul. Mơ̆ng ƀơi čư̆ tui mơyang ta anŭn, anŭn yơh ta ană bă ta, ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Đa tŏ tŏ mơ̆ samơ̆ đa bơyơr rơbit rơjăm pran jua tơkua, jing ayŏng, jing amai, jing ama, mơ̆ng ƀơi čư̆ tui mơyang ta. Anŭn yơh ta pơtô pơjuăt ană bă ta mơ̆ng pran gưt, tơma ñu thâo mơ̆ng hiam, Khua Adai iâu čang ñu. Anŭn yơh ta iâu laĭ brơi kơ ană bă ta, ană tơčô ta, mơ̆ng Khua Yang Adai Ama.